كرسيين منخفضان تموضعا على جانبي الطاولة استعدادا للضيف المرتقب. هكذا، على هذه الحال وبهذه الغرفة، يقضي الوسيم أغلب وقته، أو لا يعرف أو معارضته أو إخفاء غير قطع جميلين. جيت يمك يا نهر، تا أذكرك خاف ناسي. أنا أعرفك وفي، ما تنسى تفاصيل مضت، نامت براسي، خاف ناسي. جيت يمك يا نهر، تا أذكرك خاف ناسي. أنا أعرفك وفي، وما تنسى تفاصيل مضت، نامت براسي، خاف ناسي. يا ليت للتمني لغة أو قافية تعجز الأشياء عن سواها، كقصيدة هجيتها لحظة تعب، وأعظم الشعراء ما هجاها.